जैसे अपना हाथ की पांचों उंगली बराबर नी रे ने, ऐसा सगळा आदमी एक सरीका नी रे। पर कदी कदी अपना साथ कोई घटना ऐसी घटी जाए कि अपन कां तो वह सब पे लागू होय, या लोग यूं समझे कि हाँ, यो म्हारे की रियो। दादा, या थारा नी की रियो है, या तो म्हारा साथ जो घटना घटी, वा घटना बताई रियो हूँ। अब ये मामलो यो हुयो कि जैसे अपने मकान बनानो थो, अब मकान बनानो तो एक मिस्त्री से भाव पूछ्यो अपन ने, तो उनने अपने 200 रुपये स्केल फीट बताई दियो। तो भैया, अब अपन ने के यार, नी यार, दूसरा मिस्त्री से भी पूछा, तो ऐसे भाव पूछने शुरू, तीन चार मिस्त्री से अलग-अलग अपन ने भाव पूछ्यो। अब अलग-अलग भाव पूछो ने, अपन जब तक यार निर्णय करा कि कां का मिस्त्री के काम दा, जब तक तो वी ठेकेदार साहब जां मिले, वां पटेल साहब राम राम। हाँ भैया, राम राम। अरे, अपन ने फलाना दा को मकान बनायो, अपन ने रामेश्वर दा को मकान बनायो, अपन ने विष्णु दा को मकान बनायो, तम उनसे पूछो जो, अपनो काम बहुत एक नंबर है। हाँ दादा, एक नंबर है थारो, जब तो थासे मने पूछी, पर अभी म्हारो विचार चली रियो। कि चाय की दुकान पे मिलिया अपने तो पटेल साहब के चाय दो। अरे चाय पीन अपन कदी गलती से बीड़ी है, दादा के दो बीड़ी यार, सिगरेट दे रे दादा के सिगरेट। इतनो प्यार हो जाए, अन अपन ने जहाँ कोई मिस्त्री के फाइनल कर दी, दादा ये तू बना जे। अन फिर दूसरा से अपन राम राम करा तो जाने अपन ने उनकी भैंस बांध ली होय, अपना से राम राम भी नी करे। हाँ, या सही की रियो हूँ, या म्हा साथे घटी हुई घटना बताई रियो हूँ। ने जिके काम दीदा कि नी, जिनने जगत का मकान बनाया, उना मिस्त्री साहब ने कई मालम कितनी जगह सही पत्थर ली लिया। ने 2 दिन काम न्या लगाए, कोई दिन चार आदमी भेजन, कोई दिन दो आदमी भेजन, कोई दिन कोई की मोटरसाइकिल पंचर हुई जाए, कोई दिन कोई की बुआजी खराब हुई जाए, बिगड़ी जाए, बीमार हुई जाए, तो वो वां चली जाए। ये असा बहाना बनाए के, मतलब, गार में रोबा पटकी दे दादा। अने पैसा जिन दिन बाजार को दन रहे, उन दिन तो तमारा ने कईं भी काम आई जाओ, तम कितनी भी समस्या में हो, पर उनके रुपया चावे, मतलब चावे। अने प्लास्टर को नंबर आवे ने, जब तक तो झूल झपट्टा दी दी के अने आखा मकान के इतना पैसा ले जाए। हाँ, ने फिर फोन लगाओ तो फोन नी उठाए। जई ने को तो, "अरे बस कर दांगा, अरे बस कर दांगा।" या सही बात की रियो हूँ तमारे। जैसे तैसे, जैसे तैसे। अने अपन ने आई जब तक घरवाला रोज के, "अरे जल्दी रे कर, म्याड़ी मुहूर्त निकली जाएगो।" अने मुहूर्त का चक्कर में अपन ने जो कि काम अधूरो रही गयो ने कथा करी ली, ने फिर देखो तम इनका मजा। 2-2 साल तो कर दे ई, थोड़ो बहुत काम बच्यो रे नी उका में, क्योंकि रेवा मंडी जाए अपन। या की याज हालत है नी, म्हां साथ बिजली फिटिंग वाला की भी हुई। बिजली फिटिंग करती बखत तो दांत काढ़ी काढ़ी ने करी गयो, बहुत अच्छी बिजली फिटिंग भी अच्छी करी, पर बाद में एक बार लाइट फाल्ट हुई ने तार बली गया, ने उके दे फोन, दे फोन। छोटो मोटो काम रे कि नी, तो उको बाप फोन नी उठावे, नी तो आवे नी। एक बार जैसे तैसे पकड़ा पकड़ो करी ने ले आओ, तो दूसरी बार कदी कईं काम पड़ी जाए नी। अरे पैसा ले दादा, थारा आज का आना का जो बने हुए पैसा ली ले यार, पर काम तो टेम पे कर दे। वो नल फिटिंग वालो, कोई पाइप जाम हुई जाए, कोई नल नूल असा टूटी जाए, अपना से नी बदला, जो अपन फोन लगावां ने, फिर देखो तम इनका मजा। तीन भवन का तारा याद करई दे, असा है। सब नी है, पर नरा है असा। सही की रियो हूँ। हाँ।